Цо хьайий МагӀалбика района кхашка «Азиатски саранча» гучаяьнна. Из цӀоз вай мехка хиннад аьнна вӀалла хеза дац. Цо цӀи хьахиллача дӀадийнача ялатах, цунна духьал къовсам ца лоаттабой, чуэца хьувкъам хургбац. МагӀалбика района Вежарий-Юртарча «Победа» яхача паччахьалкъен унитарни предприяте гучаяьннай из хьалхара. Укх юртбоахама доалахьа деррига 5000 гектар лаьтта да. Цу юкъе доагӀа кхаш хинна ца Ӏеш фермерски боахамаш а, гонахьа улла хьу а. Царна цхьатарра зе де тарлу цо аьнна белгалдир укх юртбоахама болхлочо Яндиев Ӏаьла. Цхьа кӀира хьалха гучаяьннай, цигахьара хьаяьккхай, хӀирий болча лаьттагахьа сийхьара хьагучаяьнна, хьакхаьчай из укхазахьа, оаха орц даьккхад, цӀершой ду самолётаца опрыскивать де болх баьбар оаха, ну, бакъдар аьлча, пхенза яр, чакхдала долаш дац. Белгалде деза, «Победа» яхача юртбоахаме из хинна ца Ӏеш, цу юхе дадача «Кавкази» «Сагопши» яхача юртбоахамашка из дӀакхаьчалга. Из деррига 10 000 гектар совгӀа лаьтта да. Цо вай паччахьалкъен унитарни предприятешка зе де доацаш вӀашагӀъеллай правительственни комисси, ма хулла сиха царна духьале яр. Тахан уж укх даькъе бар. Хьажа а хьажа, дий хьона, фу де деза ха, малагӀа болх бе беза, дий хьона, укх бахача наха, укх районе предприятешта, крестьянски-фермерски хозяйствашта мел кӀезигагӀа зулам хургдолаш, дий хьона, болх бе аьнна, дий хьона, президента поручить даь, республикански комисси хьайийллай. ХӀанз ер оценить дича, дий хьона, оаха чӀоагӀа оаха дӀадедир хӀаьта, укх площадь, еррига площадь, в пределах 10 000 гектар, дий хьона, обработать даь, тӀаккха ядохимикатами, тӀехьагӀа, дий хьона, тӀадоагӀача шера тӀехьагӀа ераш юха хургйоацаш, дий хьона, е зулам кхоъ хьаргахьа даргдоацаш, болх бе безаш да тхо, наха, дий хьона, зе хургдоацаш, дий хьона, укх балхаца. Юртбоахама министерства кулгалхочун заместитель Чумаков Мухьмада белгалдир, саранчайна духьал къовсам лоаттабара бола болх сихо дӀа ца хьой баргбац. Цунах терко ца еча, хургдола зе юха меттаоттае хала хургда аьнна. Моздокски районе хӀанз укхаза Ӏача цхьа тӀу доазув бӀаргаш. Цигара хьачуена из. ТӀаккха хӀанз вай мехка из хӀанзалца цӀаккха кхалза из. Селашка хулар из, Ставрополе хулар из, Калмыке хулар из, но вайцига хӀанз мара ена яц. Вайна, вай цӀоз оал цунах. ТӀаккха вай даьша дувцаш хезад, цӀоз, дий хьона, дагӀаш мишки, аьржа лаьтта ма хӀама дистар. Цун бе йолаш яц, га а, боцца а, хӀанна хӀама йоацаш. Сийна кхаччалца хӀама йолаш мишки, из йоацаш, из кхоачам цул тӀехьа, цул тӀехьа бе яц цун, дий хьона, кхаьчар, ца кхаьчар, дий хьона. Подряд еррига дӀайоацаш. ТӀаккха даже есть такой пример в литературе, дий хьона, приводить деш да, Средней Азии. Ачаг хьайкхаш тӀехьа, дий хьона, ше мел йола хӀама, дий хьона, цига оза мула якъни, уж хӀама жиа янчал тӀехьа, дий хьона, кхы яа хӀама яа йоацаш. Железнодорожни шпала жиа, дий хьона, дехьа дӀаяхьар. Из масал чӀоагӀа вредни хӀама я, ца до хӀанз ер ши-кхо ди ма дац, ну, хьахийна, из оцу хьагуш даьнна оаха, из долча хенчал тӀехьа оаха. Оперативно Москве доложить даьд, тӀаккха лоалахошка а даьннад, хӀирашка Моздокски районе, тӀаккха хӀанз царца, дий хьона, цхьана, дий хьона, яздаь каьхаташ совместно Ӏодохкабир Москве Минсельхозе, аьлар, дий хьона. ХӀана аьлча, хӀанз цун оперативни меры хӀанз принять ца дой, хӀанз доацар укханна вайна, аьлча, фу тосс цо, хӀанз цо тассаш хӀана, тӀадоагӀачар ма араялац, тӀадоагӀачар из хьаара йоале, ловш а ухаш вай лаьтта, аьржа лаьтта ма хӀама ютаргьяц. Из масал чӀоагӀа кхераме хӀама я из, сиха ебаш а, сиха дӀаяржаш а. МагӀалбика района баьцовгӀаш лораяра станце кулгалхочо Гамкартиева Лидас белгалдир, цхьан квадратни метра тӀа юкъара хьаийцад 200 совгӀа цӀоз хулилга. ХӀаьта уж кхы а дукхлуш я йоах. Самолёт хӀама заказать яь, молхаш заказать яь, уже из дӀатоха еза да тхо. МЧС орц яккха еза, МЧС орц яьннай укхаза, правительство орц яьннай укхаза, Министерство сельского хозяйства орц яьннай укхаза, е болх дӀахьо, е болх хьабе. ХӀанз тхоашта могар деш да тхо, сейчас оценим до конца эту площадь, болх дӀахьо баккхар, Дала аьнна дале. Кхаь дийнахьа цу юртбоахамашка фегара кемаца молхаш тохаш болх дӀахьо лерхӀ, саранча гуча мел яьннача кхашка чакхбувлаш.